Roha sadari on, i ma di pesta unjuk ni berenami. Sisada hata ma hami dohot hulahula na martinodohon Siahaan. Sada ma silompa gadong, sada silompa ubi. Molo tung pe hami na mangkatahon, sude ma hita dapotan uli. Emma tutu. Jadi di hamuna laenami dohot itonami, ro do hami tutu di tingki on, i ma di na manjalo pasupasu parbagason berenami sian bagas ni Tuhanta. Lae, ito, mansai las rohanami. Di silas ni rohanami huboan hami do ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Pintanami ma i tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa laengku dohot itongku hipashipas tu joloan on di na mandalani ngolu siganup ari. Songon hata ni natuatua ma dohononnami di hamu lae dohot hamu ito. Asa ganjang aek di sumur, ganjang aek di bondar, tio aek di sumur. Ganjang ma hamu tu joloan on dihaliangi pomparan. Ganjang ma umurmu tu joloan on diramoti Tuhan, jala tongtong dihaliangi pomparan. Emma tutu. Di berenami na manjalo pasupasu sian parbagason marhite naposo ni Tuhanta. Bere, di na pajongjong pasupasu parbagason hamu, na pajongjong rumah tangga na baru hamu sian bagas ni Tuhanta. Dijalo hamu do nangkin hata ni Tuhanta, i ma hata sipaingot sian Tuhanta na gabe ojahan di hamu pajongjong keluarga na baru. Pos do rohanami pahusorhusoronmu hata ni Tuhanta i, jala ulahon hamu di tongatonga ni ngolumuna. Jala hami pe antong tulangmu, huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu, asa ganjang ma barita horas jala gabe begeonnami sian hamu berenami. Emma tutu. Bere, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, songon hata ni umpasa na mandok: Asa bagot na marirang ma tubu di tombak ni huta Pangaloan. Asa badanmu ma na so loas sirang, tondimu ma masigomgoman. Emma tutu. Asi ma roha ni Tuhan dipasupasu hamu, dilehon di hamu hagabeon, songon hata ni natuatua na mandok: Asa tubu ma tambinsu di toru ni pinasa, tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli basa. Emma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean, toho di rondang na bulan. Sahat ma tutu hata na uli hata na denggan dohot tangiangnami tu hamuna. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Sian hami tulangmuna, boti ma. Sahat ma tu tulangnami Raja i Sidabutar. Mauliate ma di parsaoranta. Gabe ma tutu jala horas, asa horas ma angkup ni na gabe, tumpahan ni Amanta Debata na martua ma hita saluhutna. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on. Tarlumobi ma di hamu ibeberenami Hutagalung boru Nainggolan. Di na ro gokhonmuna tu hami tulang mangihutmuna di ariari naung salpu, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon borumuna, i ma i pahompunami rap dohot marga Sihombing. Di silas ni rohanami ro do hami mangadophon gokhonmuna di ulaonta sadari on. Tarlumobi ma di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompunami sian joro ni Tuhanta i. Nang songon i di hamu ibeberenami Hutagalung boru Nainggolan. Uli las do tutu rohanami, jala dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua: Dalanta ma antong martangiang tu Amanta na martua Debata tu ibeberenami, asa tio ma inna aek ni sumur, ganjang ma tutu aek ni bondar. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dilehon ma di hamu ganjang ni umur, jala tu joloan on nang songon i dohot torop ni pinompar. Emma tutu. Tarlumobi ma di hamu pahompunami, di pengantin. Di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian tonga ni bagas joro ni Tuhanta i marhitehon naposona. Hata ni Tuhanta marhitehon na pinasahat ni naposona, i ma na gabe ojahan di hamu, i ma na gabe partungkoan di tongatonga ni keluargamu. Alai sidohononnami tu hamu, di na mamungka parrumatanggaon na imbaru hamu, di na mamungka pardongansaripeon na imbaru hamu, ndang dohononnami selamat menempuh hidup baru. Alai dohononnami do selamat menghadapi masalah-masalah yang baru. Na dua do hamu na gabe sada. Pos do rohanami. Naung dos do rohamuna, naung dos do tahimuna, di na mamungka parrumatanggaon na imbaru hamu sadari on. Tangiangnami ma tutu tu Amanta na martua Debata, dohonon ma songon nidok ni natuatua: Asa dangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni harangan. Badanmuna ma tung so jadi sirang, tondimuna i ma nian hot marsigomgom. Emma tutu, Tulang. Hupadua hali ma hatangku songon sidongan na hundul. Asa marurat ma tu toru, marbulung ma nang tu ginjang, mardangka ma tu siamun, mardangka ma tu hambirang jala hot ma antong i marparbue. Maranak marboru ma hamu tu joloan on. Badanmuna ma tung so jadi sirang, jala hot ma i donganmuna sahat tu na saur. Hupatolu hali ma hatangku songon simardalihan. Sahat sahat ni solu ma tinogu tu bontean. Nunga be tutu sahat hamu manjalo pasupasu pardongansaripeon sian huria ni Tuhanta i. Jala nunga dipasahat hamu be adat na gok tu hulahulamuna. Di partingkian on ro do hami pasahathon parbue ni holongnami marhitehon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala sai tongtong ma hamu dipasupasu Amanta na martua Debata. Emma tutu. Songon i on ma hata pasupasu sian hami tulang rorobotmuna marga Sidabutar. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Boti ma. Mauliate ma, Tulang. Pinasahat ma muse. Mauliate ma di Tuhanta, ulaon las ni roha, di raja ni amangborunami marga Hutagalung. Gabe, Tulang. Ro do gokhon dohot joujoumuna tu hami bona tulangmuna marga Hutabarat. Barat. Mauliate ma Tuhan. On ma hami sian bona tulangmuna marga Hutabarat. Gabe, Tulang. Di Tuhanta ma na mamasumasu hamu. Buat pengantin. Halo. Tengok, Tulang, tengok. Ya. Opung, opung. Ini opung datang dari marga Hutabarat, ya. Yang tulang opung mau kasih tahu sama kalian, kalian ingat, di mana langit dijunjung, di situ pijak. Walaupun Sihombing sama boru Hutagalung lahir di Batam ya. Puji Tuhan. Ingat, itu kalian punya marga kan? Itu yang harus kalian junjung. Karena itu, pertama gereja, ingat. Di mana kalian diberkati, lestarikan di mana kalian bergereja tadi. Yang kedua, di mana kalian tinggal. Ikuti, ada STM, ada parsahutaon, ikuti. Yang ketiga, marga. Bona, Sihombing Lumban Toruan, hulahulamu, Hutagalung. Itu wajib hukumnya. Ingat itu ya. Ini nasihat dari opung. Di mana-mana opung diundang di pesta unjuk, ini aja yang opung sampaikan. Karena dulu opung melaksanakan pernikahan, ini juga yang dari tulang saya. Saya sampaikan sekarang. Ya, di mana langit dijunjung, di situ bumi dipijak. Tadi banyak umpasa. Itu bisa-bisa masuk kiri, keluar kanan, gitu sebaliknya. Jadi ingat itu ya. Kalian punya marga, junjung itu. Gereja, di mana kalian tinggal, punya marga, laksanakan. Itulah tadi yang dikasihnya ulos pengantin sama ulos hela. Itu artinya itu ya. Inilah kasih dari Tuhan kita Yesus Kristus. Kita nggak saling kenal, tapi karena kasih dari Tuhan kita Yesus Kristus, semua gabe, Tulang, gabe, gabe, gabe. Bisa kita bersatu menyaksikan, mensyukuri pernikahan kalian. Tuhan Yesus memberkati. Amin, amin, amin. Terpuji nama Tuhan Yesus. Sidok boti ma hami, raja ni amangboru. Mauliate ma, ulaon las ni roha di apala sadari on. Gabe, Tulang, gabe. Pamasumasuon sian huria ni Tuhanta. Ia hami ompungmuna ro, i ma Toga Manalu na adong di kota Batam on, nang songon i ompungmuna adong ro sian huta, sian bona pasogit nang sian Pekanbaru. Jala ro do dison natuatua i, nang pe sangkababa nian, Bapatua, asa dohononmu do hata na uli, hata na denggan tu pahompunta, asa horas-horas keluarga on tu joloan ni ari on, asa songon ende ni nasida nangkin i. Aha do ate endemuna nangkin i? Holong panimpuli ate. Asa songon holong panimpuli, unang be adong na tu kiri tu kanan, holan hamu na dua ma sahat tu na saur matua. I ma, Bapatua, pasahat ma saotik sangkababa tu pahompunta. Mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilean do ari na tiur on, ari na denggan on. Boi hita di bagasan sadari on marulaon dohot tenang. Jadi di ho pahompu, ahu tulang ni bapakmu do ahu, tulang na kandung. Dison nangkin on, nunga tutu laho hita mamboan hamu tu bagas ni joro ni Tuhanta i. I ma na laho manjalo pasu-pasu parsaripeon. Jadi alani tangkas do dibege hamuna hata ni pangula ni huria nangkin i. Na so jadi hamu sirang anggo ndang disirang hamatean. Jadi pangidoan ni ompung tu hamu, molo tung adong angka persoalan di hamuna, denggan ma hamu marunding. Molo ndang boi tarselesaihon, martangiang hamu jo baru marsoali. Ate ompung da. Ai molo dung di bagasan tangiang, mago persoalan i. Pos ma rohamu tu Tuhanta pardenggan basa i. Leanonna do pasu-pasu di hamu. Molo ahu sian ompungmu nuaeng, tulang ni bapakmu, holan hata pasu-pasu i do na boi hubahen. Anggo pasu-pasu na denggan i sian Tuhanta pardenggan basa i do. Jadi alani na pos do rohangku di hamu, gabe keluarga na bahagia hamu. Keluarga na denggan, keluarga sitiruon di jolo ni masyarakat, tarlumobi di jolo ni Tuhanta i. Jadi songon na nidok ni hata ni natuatua ma ninna, sipatu Inggris didegehon mardorop-dorop. Anggiat ma anak lam riris di hamu, boru lam torop. Emma tutu. Jadi tung pendek pe hata ni ompung nuaeng. Emma tutu. Parrohahon hamu ma i. Sada muse, setiap angka punguan, punguan ni Sihombing, di hamu, tarlumobi di gareja, unang bolos. Alana setiap aha na nikarejohon, ingkon gogo na sian Tuhan i do, baru asa aha. Jadi habis i muse tu hula-hulamu Hutagalung, baru parsahutaon, tu tulangmu, unang mago. Ai adong do deba angka naposo nipasingot, aha hatana, ai gelleng dope dakdanak. Hape ndang disangka imana adong ulaon di imana. Gabe tulang, gabe, gabe. Jadi alani pos do rohangku, ingkon ikutanmu do on. Gabe tulang, gabe. Jadi songon i ma jo hata sian ahu, mudah-mudahan ma Tuhan memberkati hamu. Gabe tulang. Hamu kebahagiaan, kebahagiaan. Ate ompung da. Mauliate tulang, mauliate ma. Pinasahat ma muse manguduti. Adong dope. Mauliate ma ompung. Nga dimemehon ho angka poda na uli tu pahompunta, nang songon i tu laenta dison marga Hutagalung. Jadi mauliate ma di ho pahompu. Lumobi ma di laenami dison. Penggeng saur matua ma ho lae dohot itongku. Sai sahat ma na uli, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean ma. Tung mamemehon angka na uli tu pahompum, tu pahompunta haduan. Jadi di ho bere, pahompu, ro do Manalu se-Kota Batam di nuaeng di na pasahathon angka silas ni roha tu hamu, pasahathon angka tangiang. Jala uli denggan i angka na pinasahat ni na marholong ni roha sian ompungmu nang Manalu se-Kota Batam on, uli las ma rohamuna ate. Jala songon na pinatupa ni punguanta Manalu na adong di Kota Batam on, songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga, di partording ni ulaon, di ulaon las ni roha sadari on, songon hata ni natuatua ma dohononnami, sititi ma sigompa, gulang-gulang pangarahutna. Tung so sadia pe na pinasahat ni punguanta, tung godang ma pinasuna. Emma tutu. Borhat ma hita. Tema tulang, tema tulang. Ido, na burju. Matu ita. Ala dison do ketua umumta ate, baen ma. Otik. Jadi horas di hita saluhutna. Horas tulang. Parjolo mandok mauliate hita tu Amanta na martua Debata, di siala las ni rohanta di bagas sadari on mardalan uli denggan. Di laengku do songon i nang ito, ro punguanta sian Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere se-Barelang. Di haroronami marlas ni roha dohot keluarga, na paduahon pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata, i ma naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon berenami. Asa anggiat aha pe na gabe sangkapmuna maradophon ulaonta di bagas sadari on, sangkapmuna maradophon ianakkonta di bagas sadari on, sai dipatulus Tuhan ma i, dipasaut ma i saluhutna di bagasan parrumatanggaonnasida, suang songon i nang di ngolu-ngolumuna. Gabe tulang. Ndang pala ganjang, alani ma diitong. Jadi, di bere kami, kami datang dari Punguan Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere se-Barelang. Sama, kata-katanya sama. Kalau mau nasihat, datang ke rumah. Di sini, kami hadir di sini, berdiri di sini, membawa buah kasih namanya ulos. Ini hanya untuk menyampaikan doa kami kepada Tuhan yang hari ini telah memberkati kalian berdua menjadi satu keluarga. Kiranya apa yang menjadi berkat Tuhan yang kalian terima di hari ini, benar-benar sepanjang hidup kalian, Tuhanlah yang selalu melindungi apa yang Dia katakan hari ini di tengah-tengah keluargamu. Tuhanlah yang selalu menyertai, hingga semua apa pun yang menjadi harapan di dalam hidup kalian berdua, Tuhan yang menggenapinya dan memberikan segenap apa yang kalian harapkan dari buah kasih yang sedang kalian bina saat ini. Kami hadir di sini membawa doa kepada Tuhan, kiranya setiap doa-doa kita hari ini diterima dan berkenan di hadapan-Nya. Jadi, songon i ma sahat ni hata sian punguanta, punguannami Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere se-Barelang. Umpasa ndang iantusi tulangmu marumpasa. Alani i hupasahat ma tu abangku, abang Pak Dea, di na manutup annon, dung salpu amanguda. Bere, ro do hami sian tulangmu, dohot nantulangmu, ompungmu, laho pasahathon ulos, i ma ulos siganjang rambut. Jadi, anggo songon ilmu matematika, bere, sada tambah sada sama dengan dua do, kan? Alai sadari on ndang dua be, bere. Gabe sada nama. Nga dipasada Tuhan i hamuna gabe suami istri. Jadi, panggilanku, bere, tu hamuna padua. Dos ma roha padua. Da, bere, da. Andalkan Tuhan. Adong pe masalah pribadimuna di rumah tangga, andalkan Tuhan. Da, bere, da. Selamat membentuk hidup baru ma, bere, da. Gabe, Tulang. Salam sejahtera buat kita semua. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Dison, bere, kami datang, nantulangmu, tulangmu, semua di sini bersama opung juga. Di sini kami, bere, datang sangat bersukacita, dan kami, doa kami kepada bere kami, berbahagialah bersama bere kami ini. Andalkan Tuhan dalam hidupmu. Lakukan firman Tuhan seperti yang disampaikan oleh hamba-Nya tadi, dan biarlah firman itu menjadi dasar di dalam, di tengah-tengah rumah tangga kalian. Selamat mendayung rumah tangga buat bere kami, Despia. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Amin, amin. Mauliate tadok di bagasan sadari on. Ala nilean Tuhan do di hita hahipason, songon i tabo ni ulaonta di bagasan sadari on. Sonang so haribo-riboan. Tidak ada yang berkekurangan. Kayak Tuhan Yesus membagi-bagi roti sama siseanna, cukup semua sama sekali. Tak ada yang nggak makan. Semua cukup karena Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus, tengok opung ini, nah. Bagus-baguslah kau, ya, keluarga Sihombing. Bagus-bagus berumah tangga, marsimatua, simatua doli, semua keluarga. Biar Tuhan selalu memberkati. Kalau kita bagus-bagus semua sama keluarga, semua, Tuhan tengok itu. Bagaimana kita punya keluarga, bagaimana kita punya sanak saudara. Tuhan selalu memberikan kita kesehatan dan selalu memberikan kita panjang umur dan murah rezeki. Itu namanya pesan opung, ya, Des. Bagus-bagus marsimatua, ya. Songon i ma hata sian au. Mauliate, Nantulang. Mauliate, Nantulang, mauliate. Mauliate ma di Tuhan, di ari na uli, di ari na denggan na pinasahatna di tonga-tonga ni ulaonta. Di hamu amangboru nami, Raja i Hutagalung. Gabe, Tulang. Tapulak ma sibaganding ate di dolok ni Pangiringan. Gabe. Horas ma hamu na mardongan tubu. Ala huida hami do hamu marsipairing-iring. Ima tutu, Tulang. Di laengku dohot ibotongku ate. Hata ni na matua ma dohonon, andor hatiti ma togu-togu ni lombu, boanon tu onan gambiri. Nangnang ma laengku dohot ibotongku saur, sahat tu saur matua, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini. Ima tutu. Di pengantin, bere nami ate, na pola ganjang be, hata ni na tua-tua ma dohonon, ate. Asa dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan. Badanmuna na dua ma na so jadi sirang. Tondimuna i hot ma antong marsigomgoman. Ima tutu, Tulang. Lomak silanjuang, lomak so binaboan. Manang tu dia pe bere nami na dua mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu, Tulang. Patoluhalihon, pasu-pasu ma dohonon nami di hamu na dua. Tubu ma di hamu anak dohot boru ate. Ruma ijuk ma tu ruma gorga. Tubu ma di hamu anak na bisuk, jala boru na pantas marroha. Ima tutu, Tulang. Pasahaton nami ma tangiang nami on marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Gabe, Tulang. Sahat ma parsaripeonmuna tu panggabean, sahat ma nang tu... Ima tutu, Tulang. Sidok boti ma i, adong do naeng dohononmuna, Amangboru? Mauliate ma di raja i, horong ni hula-hula nami saluhutna. Ia nunga manungkun raja i taringot sidohonon nami. Mauliate ma, Tulang. Dison jongjong do hami manjangkon haroromuna, Tulang. Molo songon dia pe hupasahat hami songon somba ni uhum nami tu hamu saluhutna raja ni hula-hula nami, uli las ma roha ni tulang i. Ndang tarbahen hami di parbunga-bunga tanganmuna, raja nami, raja bolon. Sahat ma tangiangmuna tu Amanta na martua Debata, tarpatupa hami ma uli muse sian na lobi sian i. Didokkon na tua-tua, ndang sundut pulu nang pe so angkup gabe palia, ndang sundut pasahaton somba ni uhum nang pe sipatupaon na sadia. Molo pe sundut tangan nami na laho manjalang hamuna saluhutna horong ni ulaon nami, uli las ma roha ni na tua-tua i. Didokkon na tua-tua, tintin ma na tua pangkorang, hotang ma i rautna. Tung songon dia pe na hupatupa hami songon somba ni uhum nami tu hamuna saluhutna raja ni ulaon nami, Tuhanta Debata ma na hupatupa. Ima tutu. Mauliate ma.